Bomadi. Ate ye uji gete ma. Aŋo ta egero. Gete ñamonda. Eđa. Ñajo waje uloriyo. E aro gudia. Ŋama, itandre teṯo. Nanede ŋəmëɽənico. Ŋama, aŋe təta. Ñera ñeboñe cinano. Iriali si yel madrasa nal kahraba. Ŋawa. Nera. Ñar ngoma, egar ŋeṯo. Itiña, endi etenre. Ña bandi. Ente. Atao. Ñagani? Aya. Ai. Yes. Aya, mana. Nomrano. Turuŋawa. Ina ŋara. Gol kwa. Gero. Gam gam ñiŋa lan ga telan ta. Ñari ñau boñe teŋ ŋəmëgənia ŋaman. Gati gauliŋ ŋəmëgənia. Gero ŋəmëgənia ŋa gatiŋ. Goro go gati gaboñe ŋəmëgənia, ñeni nti ŋəmëgənia, ñaga gara ŋəmëgənia. Gero ŋəmëgənia ŋa gatiŋ. Gati gauliŋ ŋəmëgənia, ŋene ŋa ya juaŋen gati gaula. Maje gate ga te gal gawa ya kal pelero. Jai, ega jo atma jaga boña ŋəmëgənia pəte, ŋəmëgənia ŋi ŋusen ŋitia. Ha gaŋeta paŋəma, kanaga ŋəmëgənia karis. Ha paŋəma. Ulan dituma, gati gatodi ŋi, gawa gal gawa yapal, isi yapaŋan ta. Geriña alarm. Geriña ŋəmëgənia fur fur. La pagani daŋ istagalama. Ati gidi gawa lage ora gal gawa ba. Gamiŋal ŋa. Apa sabara ada daŋ ni gareŋ. Apa lebra tupocho. Tiña benti yaŋ tiña mana. Tutu. Todo, likaleta sana kule madrasa. Madrasa yubunda da ya. Todo. Kaka. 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 Todo, calikaleta kule madrasa. Todo. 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 Aguma waje. Wande, ñete da. Almadrasa yerwa. Ama. Aŋara ni ce. Nađam ne tutu tu ma. Ñau bënda, ñawë gudino almadra. Eđa. Ñawë gudino. Riala. Apa genre kaña na jandi wala. Yero. Apa ganra bas gana ba yegi udan ŋəmëgənia. Egu tərdiru, gena ara. Ina ñawo gudiña ko dita, ni ko dita ni. Ñiga tigan ni. Ñiga na madrasa, tigan ñiga na madrasa. Mama, Apa ashan taurat lal madrasa? Ñiga na edo. Eđa. Ñiga na edo, ñiga na edo. Nəŋu ñuma mi zo ditau, ni na yegi ditau. لا لا، ولا المدرسة. Yama ñe fatiña ŋgeña to na ñara. Wan ya wudu le liter wan. La la, irele weñi. Le fati na ŋgale le jo suruf si almara de yendi an. Apa ŋa wes ne te yudan ŋəmëgənia ne yudan. Iga ni mo tutu ba. Yani udan ŋəmëgənia ina ñawo gudiña ko dita. Indri lugu tëgeniga. Ñiga ni ñala. Idur ya ñeri ni ŋəmëgənia ŋa entu mubid ma. Naŋa ada ni ŋəmëgənia yidil yila. Lor ya ni de kisa. Aŋa ŋeta ga ga da te. Agar te nitere re na ni ya mutu. Aga ta ga udi to muli. Madrasa ya sa tel ga gri buttu gulgula na ma wakan. Yani ga baña gor tel madrasa ya ne do, ya ne do. Bur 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 ñani ni ŋəmëgənia. Itar ñogati se ke tel muzuri. Kaka. Bara ñafici tu ya la baba. Bara kidi. Yaŋo. Bara kidi. Mbe amca karfo. To de kana dumu to de. Ambo mca. E kana dumu bara kidi. Ni unta. Mande, bara yar ya selba. مين؟ Apa? Uje gati kertega? Ataŋa ña naratelaka? Kama yeri na jaro manci igu boŋoto. Ŋaiwa. Tegero na waŋa. السلام عليكم. أهلا. الأخبار؟ إيه؟ عامل إيه؟ كله تمام. إنت كيف؟ الحمد لله، الحمد لله. إنت كويس؟ الحمد لله. العيال كله كويس، كله خير؟ يا عم الحمد لله. يا عم، أنا مش عايز أتكلم معاك كتير، أنا عايز فلوس، اسمع، الشقة. يا سلام، شوية كده بس، إنت عارف، دخل مرض بتاع كورونا ده. يا عم، ما تقولش كورونا. ما فيش شغل، ما فيش شغل. يا عم، أنا عايز فلوس. أعمل إيه؟ أعمل إيه؟ أنا كل مرة باكل بطاطس، ما فيش شغل. ما فيش. النهارده أقول لك، أقول لك، سيبه، سيبه لله. الشهر اللي جاي. يا عم، أنا عارف الله. أنا هدور لك. إيه الله، الله، الله؟ يا عم، هات فلوس. مش عايزك في الشقة النهارده. تنزل على طول. ما سيبه يا جدع، يا جدع. سيبه عليك الله لله. سيبه لله كده. الشهر ده مشيها لله. بص، عيالي هم لسه راحوا المدرسة وجايين قاعدين في البيت. يا عمي، أنا بقول لك دلوقتي، أنا هروح ساعة واحدة وآجي راجع ألاقي الشقة فاضية. ماشي. مش عايزك، مش عايزك في شقتي. ماشي. سلام. سلام. ماشي. يا ربي، يا ياما. Ŋonda. Ana bata lebi ke teman. Gatau. Gatau. Yena kañwan ŋupol guru ara ya lalo itere kan. Taka bani uri ko maro to. Aiŋi na na. Al ka order ŋa. Yago anda ŋəro ro ñege ilumia ya ṯëgë. Kam ili ta aya laban lo guru. Al ka order ŋa tigil kan. Ni tia ka ente ka movie ni ma teŋi ni ŋo ya ñane. Alo kota. Ara par laŋara. Ŋi ŋo ca tige. Ente ka kana ya. Wa tera la ni tu musuni ŋi yu ijire. Ala ŋi đara labra. Ini iyal ya faka. Arwa gatuŋa gəŋ ameñau. Ele yilo ruko re aga teka.